Имам Тирмизис «Шамаили Наби» жайнан чу дуьйцу. Джабир ибн Абдуллас аьлла: «Анна Расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллам къала», вай пайхамаро элира аьлла: «Урида алайя ал-анбия». Пайхамар, алейхиссалату вассалам, миӀраже вигашхьана, Аллахо цунна пайхамарш гайтина. «Фа иза Муса», Мусах дерг аьлча, алейхиссалам, «дарбун мина риджал», юкъ барамехь дегӀ долуш вара аьлла пайхамаро, саллаллаху алейхи ва саллам. Шен Муса пайхамар гичхьана, цунна куц дийцина пайхамаро. Юкъ барамехь хилла ду Муса пайхамаран дегӀ. Сов тӀехь лакха хилла а вац, я лох хилла а вац. «Кааннаху мин риджали шануата». Пайхамаро, алейхиссалату вассалам, цхьа Йеменехь бехаш болу цхьа тайпа дийцина, цхьа къам дийцина, иштта царах тера вара иза аьлла пайхамаро. И къам муха хилла ду? Сов тӀехь лакха хилла а бац уьш, я лох хилла а бац, я берстина хилла а бац, я беккъа хилла а бац. Юкъ барамехь хилла ду церан дегӀамаш. Иштта пайхамаро, саллаллаху алейхи ва саллам, шен сахьабашна сурт хӀоттош, иштта уьш бийцина. «Ва раайту Ӏийса ибн Марьям», тӀаккха Ӏийса ибн Марьям шен гича, алейхиссалам, «фа иза акърабу ман раайту бихи шабахан Урвату ибн Масъуд». ТӀаккха иза цхьа жимма чӀогӀа тера вогӀуш вара аьлла пайхамаро, саллаллаху алейхи ва саллам, Урва ибн Масъудах. «Ва раайту Ибрахим», Ибрахим пайхамар шен гичхьана, алейхиссалам, «фа иза акърабу ман раайту бихи шабахан сахьибукум». ТӀаккха шун накъостах тера вогӀуш хетара шена иза аьлла. Яъни нафсаху, цигахь пайхамаро вийцина ша ву, то есть шех тера вогӀуш вара аьлла пайхамаро, саллаллаху алейхи ва саллам, Ибрахим пайхамар. «Ва раайту Джибрил, алейхиссалам», иштта Джабраил малайка а гайтира шена Аллахо. «Фа иза акърабу ман раайту бихи шабахан Дихьяту». Иштта и Джабраил малайк тера догӀуш ма дара Дихьятах аьлла. Дихья ибн Калб ву иза, сахьаба ву и Делан Элчанан, саллаллаху алейхи ва саллам, цхьаболу Ӏеламнаха аджмалу сахьаба, уггар хаза сахьабашах хилла а ву аьлла иза.